ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲ ꓵ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ꓾ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓜꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓶꓻ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓙꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪꓽ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓥ꓾ ꓪ ꓔꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓥꓪ ꓟꓳꓻ ꓜꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓧꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓟ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓜꓳ ꓔꓬ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 43 ꓕꓱ ꓟ 10 ꓝꓲꓸ꓾ 11 ꓝꓲꓸ꓾ 12 ꓝꓲꓸ꓾ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ꓾ ꓥꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓶꓽ ꓒ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓧꓪꓽ-ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓬꓼ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓽ ꓔ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓵ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓖ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ꓿ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓚꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓘꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ 46 ꓚꓱꓹ ꓟ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴˍ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢ ꓢ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ꓾ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓟꓳꓻ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓫꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓗꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓗꓴˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓ꓿ ꓬꓲꓻ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓗꓴꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓥꓪ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓲꓸˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓙꓱˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓛꓲ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓢ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓳꓸ ꓪ ꓞꓼ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓔꓬ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓗꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓳꓸ ꓪ ꓞꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓒꓲꓼ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓒꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓦꓳꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓒꓲꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓽ ꓘꓳꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓬꓳꓸ ꓚꓬ꓿ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓟ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓲꓻ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓠꓴ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓚꓳꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 37 ꓚꓱꓹ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓪˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ꓾ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓚꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓟꓳꓼ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ